Ması, sení kú dų, dų dzıne k'e nįją Blue Quills University, Dënesųłıné bazį́ program eyı nuhghą hayastı ha ją, yatı na panas ha. Kú dırı program búnįdhër, tiro hait azį́ Dene language, Bachelor of Arts in Dene language búnįdhër kú, kú ją Jessie Sylvestre eyı įłá nene. Kú eyı Ejeredesche hots'į. Kú Łuechok Túe hots'į dé, Lynda Minoose, ałnedhe John Janvier, eyı t'a ełts'éránı sį kǫt'u, t'a ałnedhe, t'a dırı program adáyá tizen ane búnįdhër sį nį John. Ku dų hayo wan zaro, Dëne yatıé t'á dé dëne hadánełtën hanú. John eyı Dëne yatıé t'á detł'ís ha, syllabics eyı t'á dëne honełtën hanú, honełtą, ai ketla. Kú eyots'į Jessie Sylvestre eyı Roman orthography eyı t'á Dëne yatıé t'á detł'ís eyı, That'ıne yatıé t'á detł'ís eyı ta ore, eyı Dëne yatıé t'á kǫt'u dëne honełtą. Kú Lynda dé, Minoose, decolonization bazį́ dëne honełtą. Ultum siti t'a hala nį nahots'į ją kere yałtıkųę ts'ën sal a taigari bazį́, sheno kǫt'ı bazį́ dëne honełtą dëne. Eyı ku dų ałnedhe e k'ezį na skuna dedırı. Yunızį t'ąt'u, dų, t'ano, t'ano nëné azį́, t'ahots'į búnįdarıdhër dátı, yunızį dátı yałtıu denexare dëne. Sekuı hadánełtën hanı sį, eyı betaran tkhon, eyı dırı nuh, nu ją, náhots'į tło, na dırı school hílchú, dırı hare dëne hadánełtën ha ją nį. Kú kane thalo ts'į Dënesųłıné dé, bela Janvier, Łuechok Túe hots'į. Eda eyı ala yadé da dé bı, búnįdhër sį, rayon, bonerı ya dëne hadánełtën ha Dëne yatıé t'á erıtł'ís haro dé, nįją dų ją dırı Łuechok Túe k'e Dëne yatıé la ara iłtel, Dëne yatıé dinarat, tale. That'ıne atthı eyı t'á dırı school atthı eyı t'á dırı Blue Quills atthı Beauval chu school mo ane sį yałtı chu denexare chu. Kǫt'u Dëne yatıé ara iłtel ha kǫt'u kana intese. Dëne yatıé t'á dáyałtı dırı sekuı eyı, na da ine ane. E t'a Dëne yatıé san. Bon, vist ro llan jasi, náílchú dëne ch'anıe eyı kǫt'u ha, nįją dëne honełtën ha. That'ıne yatıé t'á erıtł'ís, Dëne yatıé t'á kǫt'u dëne honełtën hanú dé, dëne ch'anıe dą́lį, nesé dëne hon ne t'ąt'u Dënesųłıné kana in dene sį, t'ąt'u dëne ane sa halare da kǫt'u hel horelyų t'a erıtł'ís k'e nene jane se da. Dictionaries dą́lįu da, books dą́lį da, Dëne yatıé t'á eyı kǫt'u eyı t'á dëne honełtën hanú. Eyër hots'į dé, tel gele dą́lį dé, da do tel gele, asonel tkhasi sį, eyı sa nëné, sa nëné hots'į. Sı t'a hots'į astʼe eyı yatthę́, yatthę́ nëné k'e Hotël Nëné ts'ën, Lac Brochet ts'ën yatthę́ ko zon ts'ën, Sahtú ot'ıne ko zon ts'ën atthı kú, t'ahots'į so ts'ën nëné t'ąt'u Dëne yatıé t'á dáyałtıu, nį hots'į, a tong Sahtú ot'ıne dé, Tin chana ne kana do, kúlí ją dų ją man lai That'ıne dą́lį, dëne ałtthı, ałtthı chon tlo nana ne la dé, eti ne berkon hı́le. Nuhı yanį la kech a That'ıne k'ésį náts'edé ją nı̨ nı̨ kǫt'e hı́le eyı. Nįnį ałų̨ nuhyatıé nuhch'anıe ałų̨, ałų̨ kanai dé. That'ıne yatıé dą́lį, dëne hél hoı̨, dëne hél hoı̨ dé húlí. Kúlí t'ąt'u dëne hadánełtën sį na da khan el tiro kǫt'u. Sekuı dą́lį school k'e hadánełtën sį, t'ąt'u el tila dëne hadánełtën sį, eyı el tila na lia, kǫt'u dëne hadánełtën ją. Ją Dëne yatıéu, Ena yatıéu, kǫt'u ełe dëne hadánełtën dé, nánedé, sekuı hadánełtën sį dą́lį hadánełtën dé, nánedé, dëne hél dáyałtı ha, kǫt'u social work dą́lį. Kǫt'ı programs łą ją yısį. Eyı t'á nuha banesdlá, t'a Dënesųłıné, Dëne yatıé t'á dáyułtı hadolí dé, hulchúle hoʔązį́ nátsër ha. Dų dé sekuı dą́lį nuhnëné k'e ya dé, sekuı dą́lį dé Dëne yatıé dų, Dëne yatıé ara iłtel, Dëne yatıé t'á dáyałtı hųtł'édhé łą hı́le ją, Head Start sį That'ıne t'á ba dáyatı t'á, nı kǫt'e ha, hų dé nı BA ha sį. T'a hadánełtën hare ba nëné kani dél-u, nezų den dari taro lo, azą́ lo kǫt'u sekuı hadánełtën ha That'ıne yatıé hél, to esa. Da nuha banesdlá, to mai tazen de mano niti na tlea. T'a BA sį dëne. Ması henesį sį, ją dų halasna sį, mo dé sınıe daro, dų dırı t'a school tarin tina sınıe a tas, de mano ni tina tla. Nuhą́ hesłį ją, player out ne ha, ması.